Baengh orn siang-hnyangx bun taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx, yiem go yiem fatv. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi gueic maux hnyangx, mbuo lomh nzoih yietc zungv daaih gapv jienv hnyouv zipv bieqc siang-hnyangx. Yiem ih hnoi jiex mingh liuz, bun mbuo dauh dauh yaac se duqv baengh orn, duqv njien-youh, duqv a'hneiv. Yiem ih hnoi jiex mingh liuz, bun mbuo dauh dauh ndutv zei ndutv naanc, maiv dungx maaih nzauh yaac maiv dungx maaih baengc. Bun mbuo zoux hnyungv yaac ziouc zoux, bun mbuo zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Bun mbuo dauh dauh hnyouv yaac se maiv dungx maaih nzauh. Bun mbuo dauh dauh yaac lorz duqv gong zoux, zoux hnyungv yaac se daaih zoux duqv cing, zoux duqv mengh baeqc. Bun mbuo nyei die maa caux mbuo nyei ong-gux, bun ninh mbuo dauh dauh duqv njien-youh, a'hneiv kuh yiem. Bun ninh mbuo ndutv baengc, bun ninh mbuo a'hneiv nyei ziangh maaih maengc ndaauv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo yaac se longx hnyouv gau, bun mbuo nyei fu'jueiv dauh dauh duqv doqc sou guai, doqc sou ziangx mingh. Bun ninh mbuo lorz duqv gong longx zoux, bun ninh mbuo maaih yiem yunh lorz duqv buatc ninh mbuo nyei jaa. Bun ninh mbuo maaih fu'jueiv buangv biauv, mbuo yaac se longx hnyouv jorm hnyouv, gorngv se wuov mbuo maaih fun-faqv camv dauh. Bun mbuo maaih saeng-eix zoux caux duqv maaih leic, zoux hnyungv yaac cing, zoux hnyungv yaac mengh baeqc, mingh haaix ndau jauv yaac njang. Bun mbuo dauh dauh longx hnyouv nyei, maaih banh zeic nyei daaih zoux cuotv luangh fongc. Lengc jeiv daaih bun mbuo dauh dauh yaac se longx hnyouv nyei daaih fiou gong-daqv, bun mbuo zoux longx duqv longx, zoux yaauc duqv yaauc. Bun mbuo dauh dauh maaih maengc ndaauv nyei ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Lengc jeiv bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh dauh dauh maaih wuonh zaang. Yiem ih hnoi jiex mingh liuz, bun mbuo duqv kuh yiem njien-youh aqv. Yaac se laengz zingh camv oc. Ih hnoi naaiv mbuo dauh dauh duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Baengh orn siang-hnyangx yietc zungv mienh muoz camv.